Y'n kas na, my, my a wra, my a wra dalleth. Gorthugher da dhywgh hwi oll, pur lowen ov vy, uh, kewsel a-dro dhe henwyn tyller. Nyns yw henna neppyth nowydh ragov, kewsel a-dro dhe henwyn tyller, mes neppyth nowydh yw y wul yn Kernewek rag an seythen kows Kernewek. Ytho synsys ov dhe Emma, dhe'm fysi dhe wul henna. Ha pur dha yw ynwedh, uh, kavos ugens a dus ow koslowes orthiv. Ny aswonav pub huni, ytho henn yw da dhymm gweles, uh, Kernewegoryon na aswonav. Ha dell waytyav. Progress. Um, uh, my, uh, my a wra rekordya, ytho nyns yw res rag nebonan arall dhe rekordya. Okay, there's, there's a collector ena. So, a allav vy mos yn rag lemmyn? Wel, my a dhalleth omma. An, an rewl oll gemmyn rag studhya henwyn tyller yw na wra fydhya yn furvow war an mappa, mes kuntel kemmys a furvow istorek. Mar kyllydh. Ha henn yw awos an furvow istorek dre vras, uh, a ro moy a dherivadow ages an henwyn war an mappa. Ottomma ensampel. An furvow istorek an tyller Seaton yn Kernow Est. Ha dre lies bledhen yth esen vy trigys ena yn Seaton, po yn Seythyn, dell leveris yn Kernewek, hag ottomma an henwyn wa-, war an mappa, skrifys Seaton, ha mar kwren ni mos, uh, war-dhelergh yn termyn, yma Seaton yn nownsegves kansbledhen, Seaton yn seytegves kansbledhen, mes kyns henna yth esa hanow an tamm dihaval, Sydhyon, Sydhyon yn seytegves kansbledhen, ha Seythyn, Seythyn yn hwetegves kansbledhen. Ha yn hwetegves yth esa an dhew, an furv Sowsnek, an furv Kernewek. Mes kyns pymthek kans, puptra o yn Kernewek. Seythen po Seythyn. Mes pyth yw hy-, styr an hanow na? Wel, soweth ny wodhon, yma dew dybyans, onan yth yw dhyworth Latin, sectionem, henn yw trogh, awos bos an, uh, nans ynter Pos Trevron, uh, ha Seythyn, onan pur ynn, uh, ni a gul devnydh an ger glynn rag henna, rag an nans. Ytho martesen yth yw trogh yn tir, po gwell yw genev vy an tybyans y vos Seythyn. Seythyn yw dart yn Sowsnek, henn yw seyth vyghan. Hag yma lies avon henwys Arrow po Dart po neppyth a'n par na, awos bos pan wren ni mires orth, uh, avonyow ow resek, um, yma gol-, golowynnow ynno ow mos kepar ha sethow ow nija. Wel, yma henwyn gans unn elven, onan sempel, hag yma ensamplow ena, war an mappa, skrifys war an mappa, lu, ke, gwig, hel. Hag oll an peswar na yw Kernewek, pur. Ha skrifys yn Kernewek, logh, ke, gwig, ha hel. Now, pan cra-, pan wrav vy, uh, kewsel yn, uh, Sowsnek a-dro dhe'm re ma, res yw dhymm displegya an styr an geryow, mes my a wayt hwi oll dhe aswonvos an styryow. Mes Henwyn gans diw elven yw marthys kemmynna ages an re gans unn elven yn Sowsnek hag yn Kernewek. Ytho yn Sowsnek, pub huni a aswon Oxford ha Cambridge, hag yma lies re aral gans an elven ford yn Sowsnek, ha lies gans an elven bridge. Hag an dhew dhiwettha omma, Hessenford ha Newbridge, a gever yn Kernow, an re aral ymons i yn Pow Sows. Wel, pan eus diw elven yn unn hanow, an kynsa elven yw an dheskrifel, qualifier yn Sowsnek. Hag yn fenowgh an nessa elven a gampol tremyn doroniethel, hag a vydh henwys an gemynel, henn yw an ger rag generic yn Kernewek. Ha dre vras an dheskrifel yw poslevys, an gemynel yw heb poslev. Ni a lever Oxford. Ny wren ni leverel Oxford, awos bos lies ford, lies rys yn Pow Sows. Mes nyns eus lies gans an dheskrifel ox. Ha pan wren ni mires orth an keth maner a hanow yn Kernewek, war an mappa, an re na, bridge yw pons ha ford yw rys. Hag yma lies, Pons Prenn, Pons Lusu, Pons Brotel, Pons Men, Pons Meur, Pons Halow. Skrifys yn glas omma war an mappa, ha'n geryow skrifys yn Kernewek a-dhyghow. Eus kudyn? Na, okay. Gwren ni mos yn-rag. Wel, an dyffrans yw an gemynel a dheu yn kynsa le, pons ha rys. An dheskrifel yw an nessa elven. Mes avel yn henwyn Sowsnek, an dheskrifel yw poslevys, an gemynel yw heb poslev. Mes awos bos war an tu konter, an ordyr yw dihaval yn Kernewek, an poslev yw dihaval ynwedh. Rag ensampel, Pennsans. An sans yw poslevys. Hag y hyllyn ni mires orth an hanow na. Kottha furv o Pennsans, hag a dhiskwa an styr, penn ha sans, henn yw an keth tra ha Holyhead yn Sowsnek. Mes kyns Pennsans, yn Kernewek Koth, y fedha skrifys Pennsant. Ha yth esa hwath an furv kottha na skrifys yn 1368. An kynsa furv skrifys gans Z a vydh kevys yn 1698. Onan aral, aswonys yn ta, Resrudh. Hag arta, drefen bos an nessa elven an dheskrifel, yma an poslev war an nessa syllaben. Resrudh. Hag yn Sowsnek, Redruth. Po marnas Druth, mar mynta. Na wrewgh hwi goslowes orth an lev war an trenow yn Kernow, awos bos an leveryans uthek. Hanow aral yw dhe les yw Lyskerrys. An kynsa elven yw lys, henn yw a court yn Sowsnek. An nessa yw Kernewek Koth, kerwyd. Ha henn yw an liesplek an ger karow. Karow yw stag yn Sowsnek, kerwyd ytho stags. Mes ogas pub ensampel an hanow na, hag yma lies, drefen bos tre vras lowr, yw skrifys gans T po D orth an fin. Marnas an furv yn 1375, kevys yw Lyskerrys gans S, ha henna a dhiskwedh bos an hanow Kernewek, hag y fedha kewsys Kernewek wosa an chanj a T orth an diwedh dhe S. Ha ni a wra gweles p'eur yth esa an chanj na a-wosa. Ytho, an hanow na yw lemmyn leverys yn Sowsnek, Liskeard. Mes mar kwrewgh hwi klewes nebonan ow leverel Liskeard, henn yw kamm. Martesen yth yw Sows ow kewsel. Ha nebes moy. An styryow nebes henwyn. Penrynn, Lannstefan, Bosvena. O, my a skrifas chi omma, tal bos bos. Lost ha gwydhyel, tail of the area of trees. Kammbronn. Truru yw meur dhe les, henn yw tre, triple, ha berwi. Berwi yw verb, to boil. So an styr a Truru yw triple boiling. Ha henn yw awos, wosa glaw bras, yma teyr avon yn Truru, ha mar kwrons i pub huni fenna y'n keth termyn, yma dowr ow tos yn mysk an stretys yn Truru, kepar dell vedhen ow perwi. So, henn yw prag yth yw skrifys tre berwi. Wel, ni re welas bos yn henwyn Kernewek an nessa syllaben poslevys. Po an syllaben rag an dheskrifel. Pennsans, Resrudh, Lyskerrys, an keth tra yn furvow Sowsnek. Mes rag trevow heb hanow hengovek yn Kernewek, kepar ha Torpoint, Saltash, Wadebridge, yw kevys an keth tra. Nyns yns i leverys, kynth yns i henwyn Sowsnek y'n kynsa le, ny vydhons i leverys kepar dell vens i Sowsnek, mes an keth furv ha Kernewek, an keth patron. Ytho, mes an konter a yll hwarvos. Mar kwren ni mires orth an ger ma, lies den a lever rag an tyller, po rag an hanow teylu, awos y vos hanow teylu, Penrose. Mes nyns yw gwir. Yth yw Penrose. End of a spur yn Sowsnek. Hag yma lies re erel yw kamm leverys. Rag ensampel, pub dydh oll, wel, pub seythen oll, ni a glew y'n bellwolok, po y'n radyo, an tyller ma leverys Heligan. Mes nyns yw. Yth yw Heligan. Heligan. Ha'n dus teythyek a-dro dhe Heligan hag a wra triga ena a lever Ligan rag an tyller na. Heb an kynsa syllaben. Hag ottomma onan aral. Tus yma hag a lever Tideford. Mes yn hwir, an leveryans na a dhallathas a-dro dhe 1910. Kyns henna y fedha leverys Tideford, dell glewav. Awos y vos war an avon henwys Tiddy. Po yn Kernewek, res, rag ford, Teudhi. Teudhi, y styr yw turbulent. Teudh ha i, an elven rag avon, kepar ha Fowi, Inni ha lies i yn Kernow rag avonyow, Loveni yw onan aral. Teudhi, a turbulent river. Hag onan aral yw Sen Keyn. Nyns yw St Keen, ni a glew St Keen yn fenowgh, mes yn hwir yth yw Sen Keyn. Ha rag gorfenna omma, Penrose. Wel, ni oll a wor bos nebes henwyn tyller Kernewek gans teyr elven yn le diw. Hag an nessa elven yw an ger mell an, kepar ha Kastel an Dinas. Yma lies a'n re na, Krows an Wra yn Pow West, Penn an Dre, Park an Deylek. Ny wonn mar kwra an drigoryon yn Park an Deylek godhvos an styr, y fia dhe les godhvos. Pons an Woodh, Pras an Bibel. Ottomma an re na. Hag yma re a'n keth furv yn Breten Vyghan hag yn Kembra. Mes yma nebes tylleryow, tylleryow bras, trevow yn Kernow, na's teva hanow Kernewek. Rag ensampel, Penntorr, Torpoint, yw tre a vedha sevys yn 18ves kansbledhen. Hag henn yw dhe'n lyha 500 bledhen wosa Kernewek dhe verwel y'n rann est na a Gernow. Ytho res o gul hanow rag Torpoint. Hag an furv desmygys yw Penntorr. Ha rag Wadebridge, ni a leverel Pons Rys. My re glewas Pons Wad ynwedh. Mes wad, henn yw ger Sowsnek, wade, wade yw an keth tra ha ford. An ger rag ford yw rys, ytho prag na leverel Pons Rys? Ha Falmouth yw gwrys Aberfala. Fala yw kevys. Kors Fala yw kevys rag hanow Goss Moor. Ytho Fala yw kevys avel hanow an avon, ytho Aberfala yw hanow da. Mes yma nebes henwyn a vedha res dhe tylleryow a-varr y'n dasserghyans, martesen ogas 100 bledhen kyns lemmyn. Rag ensampel Saltash a vedha henwys Essa. Essa yn hwir yw hanow Sowsnek. Henn yw furv Sowsnek Kres rag ash. Henn yw an rann ash a vedha skrifys Essa, ha martesen leverys Esha. An onan aral yw Callington, skrifys yw Kelliwik yn lytherennow bras, a-rag an tyller na. Ha my a wra aga gweles wosa gul an kows ma, awos my dhe vos pysys mos haneth dhe Vre Skowl, yn Kit Hill, rag an solempnita Golowan haneth. Ytho my a wra gweles Kelliwik skrifys. Mes henn yw kemerys dhyworth istori Myghtern Arthur. Wel, yn Kernow yma henwyn dihaval rag an keth tyller. Ha nyns eus res bos sowdhenys gans henna, wosa ni dhe gavos an keth tra yn Kembra. Rag ensampel Swansea yw Abertawe yn Kembrek, Fishguard yw Abergwaun. Hag yn Kernow yma ensamplow omma, St Ives, war an mappa, yw Porthia yn Kernewek, St Blazey yw Lanndreth, hanow pur dhihaval. Ha Newquay yw Tewyn Pleustri. Tewyn Pleustri yw hanow meur dhe les. Tewyn, dell wor pub huni, yw sand dunes, ha pleustri yw to exercise. Ha'n tybyans o tus, bugeledh, martesen, dhe vos war an tewennow rag pleustri aga deves. Yma nebes henwyn Frynkek, henwyn tyller Frynkek yn Kernow, nyns eus lies, martesen 10 yn tien, hag yma nebes omma. An hanow yn Frynkek lemmyn Beau-Repaire, hag yw argel teg yn Kernewek, hag y styr beautiful retreat yn Sowsnek, yw leverys Berepper. Nyns yw haval orth an leveryans Frynkek vyth oll. Wel, Doublebois an keth tra, henn yw Double Bois. Henn yw, nyns yw dew goos, nyns yw ewn y dreylya yn Kernewek avel dew goos, awos bos an styr koos dewblek, koos yn diw rann. Po yn Sowsnek, two-fold wood. An hanow Sowsnek na re beu treylys dhe Twelve Wood. Ha mar kwrewgh hwi mos dhe'n fordh a-dro, martesen 1 kilometer dhe est a Koos Dewblek, yma war an fordh a-dro na an skrif Twelve Woods Roundabout, mes nyns yw twelve woods, henn yw legrans a-dhyworth an Sowsnek koth two-fold wood, po yn Frynkek double bois. Onan aswonys gwell yw Grampound, henn yw dhyworth an Frynkek Grand Pont, mes an furv Pons Meur yw kevys ynwedh yn Kernewek. Ytho henna a dhiskwedh bos tus Kernewegoryon ow treylya Frynkek dhe Gernewek y'n termyn eus passys. Ny grysav bos Malpas, mal pas yn Frynkek, treylys dhe Gernewek y'n termyn eus passys. An styr yw kamm drog. Lemmyn, pan esa bargen tir treghys, martesen gorrys ynter dew flogh, ytho treylys, ytho an rannow a vedha henwys martesen Wartha ha Woles, po Meur ha Byghan. Mes ni a gyv ynwedh an keth tra yn Latin, Magna ha Parva. Nyns yns i kemmyn yn Kernow, Magna ha Parva, mes yma boghes ensamplow. Kemynna yw Sowsnek, Over ha Nether, rag Wartha ha Woles, po lemmyn y fia Upper and Lower, Great and Little. An re na a dhiskwedh, mars yw gwrys yn Kernewek, y tiskwedh bos Kernewek hwath kewsys pan vedha rynnys an bargen tir. Mes mars yw devnydhys Upper ha Lower, y tiskwedh, kynth yw an hanow an bargen tir y honan yn Kernewek, an dus a gewsi Sowsnek y'n termyn na. Wel, hwi oll re welas taklow a'n par na, an plakennow ma ow tiskwedh hanow stret yn Sowsnek ha treylyans yn Kernewek. Hag yma bagas ober, hag esel ov a'n bagas ober na, hag a wra mires orth pub hanow stret yn Kernow, tamm ha tamm, yma a-dro dhe 10,000 hanow dhe hwilas, ha'ga threylya tamm ha tamm, ha tamm ha tamm ynwedh ymons i gorrys war an stret. Treweythyow yth yw kales dewis fatel treylya neppyth. Rag ensampel Fairview. Pyth yw henna, Fairview? Yw henna a fair, or an ger fair? Yw henna teg po fer yn Kernewek? Yn Sowsnek, yma fair skrifys yndella, FAIR, rag an dhew. Mes yn Kernewek, res yw godhvos, yw an styr teg po yw an styr fer? Res yw gul hwithrans rag godhvos pyneyl yw. An keth tra gans view. View a yll, a viewpoint, gwelva, po a view, mires orth neppyth y'n pellder, henn yw gwel. Ytho, yw hemma gwelva fer, po gwel fer, po gwelva deg, po... Res yw mires, gul hwithrans rag godhvos, hag y'n kas ma, yth yw gwel teg. Okay. Wel, henn yw mappa martesen ny wrussowgh hwi gweles kyns. Henn yw mappa a dhiskwedh an kansrannedh a henwyn Kernewek yn pub tyller yn Kernow. Ow mos dyworth ogas tyller vyth yn Kernewek, omma y'n est, bys yn moy es 90%. Rag ensampel omma a-dro dhe Lanrihorn, henn yw tyller gans ogas pub huni yw henwyn Kernewek ena. Ha hwi a wel bos dyffransow bras. Rag ensampel Hal Fowydh omma, yw isel an niver a henwyn Kernewek, awos nag esa kemmys a dus ow triga war Hal Fowydh. Piw a vynn triga war Hal Fowydh dres oll y'n gwav? Ny vynna an Gernewegoryon nyns ow kres. Ytho ny gevir henwyn Kernewek omma. Mes tra aral dhe les, y'n est yma tylleryow, rag ensampel an tyller skrifys omma, Sen Gwynwalow, henn yw ogas dhe Seythyn, pell dhe est, gans lies hanow Kernewek y'n tyller na. Ha henn yw neppyth aral a wor pub huni, pub huni a wor Kernewek dhe gildenna dyworth an est war-tu an west, yndella. Ha henn yw an diwettha versyon a'n mappa ma. Yma taklow martesen a wrussowgh hwi gweles kyns, rag ensampel Kernewek a verwis yn Syllan, kyns Kernewek dhe verwel yn Kernow. An linennow ma, ow tiskwedhes bos Kernewek ow verwel a-dro dhe 1100 omma y'n est, an re na nyns yw linennow leun. Nyns on ni mar sur y'n est dell on y'n west. Mes yma taklow dh'agan gweres omma, rag ensampel, yn Warlegan yma skrif ow leverel bos tus ow kewsel Kernewek yn 1330. Ytho nyns o Kernewek marow ena y'n dedhyow na. Hag yn Talkarn omma, henn yw Minster war an mappa, yn 1355, Kernewek a vedha kewsys. Hag yma re aral ynwedh, Pluw Golom, an nammow du omma, a dhiskwa testeni a-dro dhe Kernewek ow pos kewsys. Ha lies den a wrug an mappa ma, ow tiskwedhes Kernewek ow kildenna yn kosel y'n kynsa le, ha wosa henna nebes skaffa, bys 1800 martesen, pan wrug Kernewek neyja dhe-ves dhyworth Penn an Wlas, kepar ha palores. Po yn hwir, ny vedha Kernewek devnydhys namoy avel yeth gans rann vras an bobel yn tre. Ytho an tyller skrifys, liwys yn melyn omma, yw an tylleryow may fedha kewsys yn Kernewek yn 1701, pan wrug Edward Lhuyd dos dhe Gernow ha rekordya. Soweth nyns o rekordyans sonskrifa, mes ev a skrifas yn y lyver notennow. Ass via gwell a pe jynn rekordya ganso, mes ny vedha gwrys jynnow rekordya y'n vledhen na. Ha neppyth aral dhe les, ha neppyth nowydh, omma a-dro dhe Lanndhavydh, Davidstow war mappa, yma testeni a dhiskwa Kernewek, henwyn tyller da, kyns an pla, an Pla Du yn 1348, my a grys. Mes wosa an pla, an henwyn a veu legrys. Nyns o Kernewek da vyth oll, ytho ni a yll krysi bos an pla dhe ladha an dus, ladha an Gernewegoryon, ha ladha an yeth ynwedh y'n tyller na. OK, wel, lemmyn y fynnav vy diskwedhes fatel wra henwyn tyller gweres gans studhyans mater tykli yn Kernewek. Ha henn yw hwythellans ha stevnigheans, po yn Sowsnek, assibilation and palatalization. Ytho hwythellans y'n kynsa le, hwythellans yw an chanj a gessonen dhe S po dhe Z, S po Z. Rag ensampel, an ger rag father yn Hen Gernewek o skrifys TAT, ha leverys, ni a grys, tad, kepar dell yw yn Bretonek ha Kembrek. Ha mes yn Kernewek Kres y fedha skrifys TAS, ha leverys tas, ni a grys. Ytho henn yw chanj bras ynter Bretonek ha Kembrek war unn tu, ha Kernewek war an tu aral. Henn yw an brassa dyffrans ynter Kernewek ha'n diw yeth Brythonek aral. Ha stevnigheans, henn yw an chanj, yn le an chanj dhe S, dhe Z, skrifys S, ytho skrifys gans Lhuyd DZH, ha henn yw an son J, J, skrifys yndella yn skrif fonetek. Ytho an ger rag poor yn Kernewek Koth, bohodok, bohodok, neppyth a'n par na, a dheuth dhe bos yn Kernewek Diwedhes bohojak, po brojak. So an D omma a dheuth dhe bos J. Ha henna a wrug hwarvos dre vras yn kres geryow. Ny wrug hemma hwarvos yn diwedh geryow yn fenowgh. So, dhe skrifa arta, orth diwedh geryow, Hen Gernewek D ow tos dhe vos Z, henn yw hwythellans, mes yn kres geryow yth esa dewis. An D a dheuth ha bos J, henn yw stevnikheans, po Z, henn yw hwythellans. Hag yma an dhew, nebes ger kepar ha kerensa, rag ensampel, yw skrifys treweythyow gans S, kerensa, ha treweythyow gans G, kerenja. Ha sur lowr, yth esa an dhew leveryans, kerensa ha kerenja, yn kettermyn. Mes ni a wel henna tamm pella lemmyn. Wel, an kynsa tra dhe brederi yw, nyns yw henna yn Kernewek hepken. Mar kwren ni mires orth yethow Germanek, Sowsnek, ha ni oll a wor Sowsnek, ottomma leveryansow. What is that? That is water. An Iseldiryek yw pur haval. Wat is dat? Dat is water. Mes yn Almaynek, an T yw skrifys S. Was ist das? Das ist Wasser. Ytho yn Almaynek, yth esa hwythellans. T ow tos dhe vos S orth diwedh an geryow, hag yn kres, SS. Ha henn yw leverys Z, va. Okay. Hag yn yethow Brythonek, yn Bretonek ha Kembrek, an D yw kevys pub prys, nyns eus chanj vyth. Ytho rag an leveryans, yma an tas ow krysi yn Duw, yn Bretonek, emañ an tad o krediñ en Doue, ytho gans D, po yn Kembrek, mae y tad yn credu yn Nuw. Ytho, ottomma an chanj, an dyffrans bras ynter Kernewek war an eyl tu ha Bretonek ha Kembrek war y gila. Wel, my a leveris henna kyns. Ytho, p'eur y hwarva an hwythellans? Wel, diworth an tekstow, ny wodhon ni. Yma nebes dustuni diworth an Vocabularium Cornicum, mes rann vrassa an dustuni a dheu dhyworth henwyn tyller. Ha ni a wel, rag ensampel, NT dhe NS, kepar ha nant ow tos dhe vos nans. Kres an chanj o yn 13ves kansbledhen. Wel, ogas pub huni o yn 13ves kansbledhen. Ogas oll a-dro dhe'n keth termyn. Red dhe res, hag erel, hag erel. Mes an re yn kres, rag ensampel an hanow koth, henna a via Madok yn Kernewek Koth, kepar dell yw yn Kembrek lemmyn. An hanow den Madok a dheuth ha bos Masek. Masek, henna yn 14ves kansbledhen. Wel, sur lowr, yth esa martesen 100 bloodh rag gortos kyns bos an re ma skrifys yn skrifow, yn skrifennow. Rag ensampel, treweythyow yth yw kevys marthys moy a-varr. Rag ensampel, an lavar pepliden warnugens a veu skrifys yn 12ves kansbledhen. Ytho ny yllyn ni bos sur poran an dydh pan wrug henna hwarvos. Ny wrug hwarvos yn unn jydh. Nyns yw kepar ha Mester Starmer ow chanjya an kynsa menyster. Henna a wrug kemeres dhe'n lies 75 bledhen. Ytho, mar kwrug an S omma yn derowel chanjya kyns an D yn kres, yma ensamplow kepar ha Boskedek rag, war an mappa, Bokiddick. Boskadek, Koos Madok, martesen, ha Res Karadek. Gans an chanj omma kyns, mes heb an chanj omma. Henn yw dhe les. Okay, wel, yma dyffrans ynwedh ynter an henwyn kevys war an mappa ha'n furvow istorek. Rag ensampel, yma war an mappa Nanpean, Nantillio, Nankelly ha Bodrugan. Hag awos an nant omma, sewys gans P, dhe vos NP. Nyns yw mar es leverel Nant Pian, y hyllydh, mar kwre'ta kewsel yn kewar, mes tus a lever, oh yeah, Nant Pian, Nant Pian. An T a yll mos dhe-ves yn es. An Nantillio, es yw hwath. An Nantkelly ynwedh. Nantkelly, Nankelly, an T a dhe-ves. Nankelly. Mes, mar kwra an T chanjya dhe S, kepar dell wrug yn Kernewek, y fedha skrifys Nans Pian, Nans Delio, Nans Kelly, hag omma Bosrugan. Now, henn yw meur dhe les, awos Craig Weatherhill, rag ensampel, a skrifas yn y lyver, "Bod followed by an R did not change." Dell yw usys, yth yw gwir. Mes yma ensamplys, yma an ensampel Bosrugan. Ytho nyns yw rewl stag. Yw rewl a yll bos terrys. Ytho, my a wrug gorra oll a hemma war mappa. Ottomma an mappa. Y'n mappa na, yma oll an geryow hag a dhalleth gans nans, nans neppyth, ha bos neppyth. Bos, yma moy es 200 hanow gans bos neppyth. Tus a gara henwel an chi bos neppyth. Rag ensampel, an chi a wrug vy prena nans yw lies bledhen, mes ny wrav vy triga ena lemmyn. My a henwis Bos Prenn. Awos y vos gwrys a brenn. Bos Prenn. Ytho yma lies gans bos, yma lies gans nans. Mes traweythyow an nant ha'n bod a janjyas a nans po bos. Ha traweythyow dhe nanj ha boj. Ha henn yw an re rudh omma, nyns eus lies re rudh, mes boghes. Ytho, yma moy nant ha bos yn est, dell usi yn west. Mes yma lies, lies yn west, ogas dhe Benn an Wlas yn Pennwydh, rag ensampel, yma re melyn omma a dhiskwa bod ha nant hwath. Prag? Drefen omma, an re ma war an mappa yw an furv kewsys gans an Sowsnegoryon. An Sowsnegoryon a gavas an henwyn koth na yn kynsa le, yn kettermyn dell esa an Gernewegoryon ow henwel an keth tylleryow gans S. Mes awos bos Sowsnek an yeth skrifys yn skrifennow sodhogel, henn yw an furv war an mappa, an furv kewsys yn Sowsnek lemmyn. Ytho, an pyth a wrug vy gul omma yw gorra oll an re ma war an mappa, mes an nessa yw an re yn Kernewek. My a yll lamma dhyworth an eyl dh'y gila, my a wra gul henna, ty a wel bos lies re gwyrdh ow lamma war an nessa mappa. Oll an re ma yw tylleryow gans S, skrifys S, yn Kernewek. So henn yw neppyth dhe les, my a wayt. Mes res yw mires yn est omma, arta a-dro dhe Borthbud, hag omma ynwedh ogas dhe'n Tamar, nyns esa ensampel vyth a henwyn gans nans po bos. Yn derow, res yw leverel. Lemmyn yth esov vy ow mires orth hwythellans ha stevnikheans yn kres geryow. Hag yma teyr rann an re ma, geryow kepar ha melinji, traweythyow skrifys melinsi gans S, Issey, avel Saint Issey, Mevagissey, Masek, an hanow Madog yn Hen Gernewek, ha Poldu. Poldu yw meur dhe les, dell grysav yma mappa Poldu, nyns yw sur mars yw omma. An pyth dhe les omma yw hemma. Neppyth a wrug vy diskudha nans yw nebes bledhynnyow. Ha henn yw, an re gans stevnikheans yw kevys omma war an arvor kledh. Hag omma yn Powder yma lies, lies gwyrdh, henn yw re gans hwythellans, gans S. An re ma gans J, an re ma gans S. Ytho martesen yth esa diw rannyeth yn Kernow, a wrug vy leverel nans yw bledhynnyow. Ynwedh yma martesen or omma dhyworth an dustuni, ha henn yw dhyworth an Fowydh bys omma an Kammel, po martesen tamm ughella ages an Kammel. Omma nyns eus lies furv gans S. Mes henn yw dre hap, drefen mar kwre'ta kavos moy, hwi a wel, gans an re orth an fin, ni a wra gweles moy gans S yn est. Wel, henn yw nant arta orth an fin. My a grys bos pons ynwedh, nant ha pons. Hag omma ni a wel ogas an re ma dhe west a'n linen ma, oll an re gans S, marnas onan omma, Trenans. Ha ny wonn yn kever an hanow na. Yw henna ensampel gwir D dhe S yn Kernewek? Po yw henna nebonan dhyworth an west, martesen, a wodhya an furv Trenans, ow tos omma, prena chi ha'y henwel Trenans? An dydh yw 1797. Wel, ny vedha kewsys Kernewek ena y'n dydhyow ma, mes martesen yth esa Kernewegor dhyworth an pell yn west. Ni a wel. Mes mar kwre'ta gorra moy a dhustuni, mar kwre'ta gorra rag ensampel an ger koos, hag a vedha skrifys omma yn est quite, po cut, heb poslev, hag yn west koys, koos, gus, oll an re ma. Ni a wel ena, omma yth esa an or, gans ogas oll an re gwyrdh gans S, gans hwithellans, mes lemmyn yma moy, yma omma, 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 ha ni a yll ystyn an or pella dhe'n est. Henn yw an hwithellans finel. Ytho, wortiwedh, my a wrug gorra warbarth oll an kasow a hwithellans, pub onan, pub hanow tyller gans S, orth an derow, yn kres, orth an diwedh. Hag ottomma an re. Ha kler yw, nyns esa an re na omma, a-dro dhe Ram, yn ranndir penn pella soth-est a Gernow, nag yn north-est na moy, omma, a-dro dhe Kylgh, a-dro dhe Strasnedh, Porthbud, oll an tyller na. Nyns esa ensampel vyth. So, henn o hwithellans. Gwren ni lemmyn mires orth stevnikheans. Hag yn stevnikheans, ymons i pella dhe'n west. A wra henna diskwedhes bos stevnikheans gwrys moy diwedhes yn kansbledhynnyow ages hwithellans? Nyns ov vy sur. Mes my a wrug mires yn fen orth an peswar ma yn est, Bodulgate, Lanteglos, Bodgate and Lanjore. Yw an re na gwir po nag yw? Nag yns. Wel, an linen ma a dhiskwa my dhe grysi bos an re ma re wir, gwrys yn Kernewek. Mes an re na, nyns yns. Ha ni ow mires orth henna. Bodulgate, nyns yw sur fatel leverir henna yn Sowsnek. Martesen yn Sowsnek yw Bottlegate. Mes yn 13ves kansbledhen yth o skrifys gans G, my a grys bos henna Bodjulgoyd. An ger y honan yw bos hag ughel goos. House of the High Wood, or House in the High Wood. Bodjulgoyd. Ytho, henn yw stevnikheans pur a-varr, ha pur pell dhe'n est. An ensampel aral y'n keth pluw yw Lanjeglos. Ha skrifys o diwedhes yn 17ves kansbledhen, 1610, ha henn yw Nans Eglos. Ha my a grys bos an re na ensamplow a stevnikheans yn Kernewek ha nag yw yn Sowsnek. Mes an re yn est, Bodgate, skrifys Badgate, neppyth yn 1718, henn yw an ger bod, Hen Gernewek bod, ha'n ger Sowsnek yet, kemerys yn Kernewek. Ytho henn yw D, omma, ha yod, J, D, Y, J, J, J. Pur es yw dhe D ha Y dhe vos J. Kepar omma, Lanjore yn pluw Lannales yw an ger Kernewek nans, wel, Kernewek yw yn tien, nans a yer. Mes mar kwren ni mos war-dhelergh dhe nant yer, y fia nant yer, po mars yw kevys lev, Nanjer, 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 ow tos dhe vos Lanjore. Nans a dheu ha bos lann, po lant, yn fenowgh y'n est. Okay, wel, nebes komplek yw henna, mes da yw diskwedhes y hyllyn ni studhya henwyn Kernewek orth nivel ughel yn Kernewek ha kewsel yn y gever yn Kernewek ynwedh. Ytho rag gorfenna, henwyn tyller yw rann dalvosek agan ertach Kernewek. Mes bysi yw dhyn bones war. Henn yw lavar koth dhyworth Bewnans Meriasek. Yn fenowgh an henwyn a vedha skrifys gans tus na wodhyens Kernewek, hag a dhastewyn savla an Sowsnek yn Kernow. Ni a welas henna gans an re gans nans. Byttegyns, dhyworth henwyn tyller, y hyllyn ni dyski meur a-dro dhe Gernewek. Ytho, henn yw gorfen ow kows. O, ny wrug vy skrifa meur ras, mes my a lever meur ras dhywgh hwi oll rag goslowes. My a wra dos arta dhe'n skrin aral lemmyn, mar kallav vy agas gweles, mars eus govynadow. O, henn yw ogas our. Eus govynadow dhyworth nebonan? Na, nag eus, wel, dhyworthiv, nag eus. Ev a wrug displegya pub tra usi yn ow fenn, so meur ras bras. Oll an govynadow yw gorthebys lemmyn. Meur ras. Wel, meur ras, meur ras bras, Ken, henn o pur dhe les. Ya, wel, pur dha yw orth y wul, mes y kemeras nebes termyn, ty a yll krysi. Okay, wel, my a lever Duw genowgh hwi oll, arta meur ras rag goslowes, res yw dhymm lemmyn fistena dhe Vre Skowl rag Golowan. Meur ras. Meur ras. Duw genowgh, Duw genowgh. Duw genowgh. Duw genowgh. Meur ras dhywgh hwi.